Illinnguullugu Karla Davidsenip atuffassissutigilerpaa atuagineqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuni 13-iusuni immikkoortoq qulingiluaat Atuakkat Pingajuat Otto Sandgreenimit atuakkiarineqartoq. Kingullermik tusarparput Aleqatsiaq aperineqartoq ilumut nukappiatoqaaginnarniarnersoq nangaajallanngivillunilu angerpoq. Taava oqaluttuaraa arnamit Luutsiamik atilimmit malersorneqarsimalluni qangaanerusoq. Oqarnissannullu periarfissaarulluinnarsimagama nipangiinnartunga nangippoq: Tassa periarfissarput kingulleq. Ilinnit ikiorneqarnissara pisariaqalersimavoq. Allamit ikiorserneqarsinnaanngitsunga illit kisivit ikiorsinnaavarma. Ilungersorlunga qinnuigaakkit unnugu uannut iseriartoqqullutit nalunaaqutaq arfineq-marluk eqqaani kingoqquppallaarnagu. Maani inuit isigisut amerlammata oqaaseqaqqissanngilanga. Qinnutigisara ima pingaartigaaq matuma kingorna inuunerma qanoq innissaanut aalajangiisuusussaalluni. Akuersivutit? Aap, akuersivunga. Qujaniangaalersimagamami taama oqarniariartungalu qummut pissiffigaanga ersakkullu kunillunga. Oqarporlu: Maani silami sivisunerusumik uninngassanngilagut. Tassa qimappakkit. Oqaqqerianngitsungalu qimaguppoq sumi najugaqarnini pappialaminermut allassimasoq tunniullugulu. Aleqatsiaq nipangerpoq. Immiartorfinilu tigullugu nipaqaranilu ilani sikimmaallaffigeqattaariarlugit najorsilluni. Isersimaqataalu ilaat kingusinaaraluarlutik najorsipput imaaruttoorsimasut puiaasarpalussinnarlutik. Nalunaaqaarlu assut pissangalersimasut. Najorsisinnarlunilu qarluni kakkissarfimmik allartersinnarlugit pilerpoq: Soorunami uannik taama tatiginnitsiginera asuliinnartinngilara. Nalunaaqutaq taasaa nallilermat najugaqarfianukarpunga. Silami qullini ikissimavaa tikilluaqqussutaasumik isumaqartitannik. Sianeramalu mappiuppaanga qaatiguumut nivinngaavik illuanik tigoreersimallugu. Tikilluarit, iserniarit, oqarpoq. Nipaa ualiartumit nuannaarpalunnerusoq paasisinnaavara. Oqarporlu: Qujanaq tatiginninnera maangaannartinngikkit. Iserlungalu tupigusuummerpunga inigisaata angisuujunngitsup isigiuminarnera pillugu. Tupigutsanneralu malugisimallugu pilerpaanga: Pisimasorpassuaqarsimavoq kingullermik piinnarata aammali kingulliup taassuma siornatigulli ungasitsinnit takutsiartarnitta kingornatigut. Maannali tamakkulerissallunga piffissaqanngilanga. Una oqaatigiinnassavara. Ukiut pingasunngulerput maaniileramali. Suliffigissaarpunga anaanannillu peqqissaarnermik sipaarsinnaanermillu ilikkarsimagama atuinerlunnaveersaarlunga taamatut najugaqalersinnaasimavunga. Inginniarit, kaffisoorusunnerusaaneravit kaffilioreerama. Taqqama eqqutiinnariaavoq. Aatsaallu takulerpara pingasunik tiitorfilersimasoq. Tassalu aamma allamik isertussaqarsimassaaq. Nalunartuunganeralu takusimallugu kingumut pivaanga: Sunnguamilluunniit annilaangassanngilatit. Aap, allamik isertussaqarpoq. Pingajussaqarpugut, iserpat takujumaarpat paasinnikkiartulissaatillu. Taama neriuppunga kissaateqarlungalu. Ingippunga. Aamma Luutsia akinnut ingippoq. Taamalu toqqarluta immitsinnut isigisinnaalerluta. Kaffimik kuisivoq illuleqqullungalu inorsaarlunga. Puiguleraluarpara una oqaatiginiarlugu. Inuup eqqarsaatai titartakkatut saqqummersinnaagaluarpata qaanni apersuuterujussuaq titartarsimassagaluarpoq. Pilerparalu: Paasinnikkiartulereerunarpunga. Inuunerit allanngorsimavoq uannullu taamani qanoq isumaqaraluarnerlutit pileritsassaareruarsimanerit allanngorsimavoq. Kukkusanerlunga taamaalisungalu matuata siania sianerpoq. Sunaaffa pisariaqanngikkaluamik. Malitsiinnarlugumi taqqama matu silarleq mapperpallallunilu matorpallappoq. Taqqamalu piaaralutik nipikisaarunanngikkaluarlutik oqaluppalunnerat aangasippoq. Oqaasiilu paasinngilakka. Aammami paasinissaat eqqarsaatiginngilakka. Kinaassanersoq takorusunneruara. Ilisarinngilluinnarparali. Angut utoqqaanani inersimarpalulluartoq, 30 missaanni ukioqassangatitara. Kiammigut nerinnalaartoq, qasiartumik kavaajalik iserpoq Luutsiap malikkaani. Kutaa, Sakkaliamik ateqarpunga. Ataqqinnippaluttumillu sikimmaallappoq. Kutaa, naatsorsuutigaara kinaasunga Luutsiamit tusareersimassagit, nangeqqiinnarsinnaavaralu Aleqatsiamik ateqartunga. Taamatut immitsinnut oqarfigivugut. Pisimasulersaarnera takinaarniannginnakku pingaarnersaat kisiisa maanna oqaatigissavakka. Aleqatsiaq ilaminut suli oqaluppoq. Kinaaninnik Sakkaliamunngooq oqartungalu Luutsia sunaaffa aamma piareersimavoq. Pilerpoq: Aap, Sakkalia oqaluttuussimavara kinaanernik. Ilanngullugulu oqaatigisimallugu kinaanerit qanoq ilillunga nalunngisarilersimallugu. Taamaaliortariaqarsimavunga Sakkaliap uannik asannilernerata illuatungiliorneqarsinnaannginnera. Tassa uanga Sakkaliamik asannissinnaannginnera pissutigalugu tamatuminnga paasitilluarniarlugu. Sakkaliamillu asannilersinnaannginnerma pissutigaa anaanannut qanoq iliorsimanerit misigisimalersimallunga pilerisaarlutit malersortariaqarlutit anaanannut taamaaliorsimanerit akiniarniarlugu. Sunaaffali Sakkaliap asanninnerata allanngujaatsup eqqarsaatikka ima allanngoriartortissimavai: Paasinnikkiartulersimallunga puttarsisaqartuarnerup qanoq ajortigineranik aseruutaatigineranillu. Tamatuma qanoq ilumoortigissusia assortugassaanngitsigissusialu paasillualerlugulu Sakkaliamik asannikkiartulersimavunga ilumoorluni ilungersorlunilu asanninnerata aattorsimavaangalusooq. Maannakkorpiaq ima angitigisumik qujaniutigisannik nuannarisannillu inuuleramali aatsaat taama pilluarnartigisumik misigisaqarlunga. Tassa inuunermik ingerlatsiniarnera sumut ataqqinarnerusumut imaluunniit inuussusermut naleqqunnerusumut pisissimavaa. Ullut ingerlasut asaqatigiinnitta qaamasuani inuulluta misigisaqariartulerpunga sumik amigaateqarnermik. Paasisaqariartulerpunga suli nuannaarnerulersinnaallungalu qujaniutissaqalersinnaasunga ilinnik naapitsisinnaagaluaruma. Taama siunertaqarninni Sakkaliap assut tapersersorsimavaanga. Taannali matuminnga pissuteqarluni ilumut taamatut taamani pisimasoqarsimaneranik oqaluttuarinninnera asannilersinnaannginninnullu tamatuma akornutaanera upperilersinnaasimanngilaa. Takuat, Aleqatsiaq, taamanngarnilli ilungersulersimavunga eqqornerusumilluunniit oqarlunga ilungersulersimavugut naapinniarlutit ajornarsimavorli. Takullatsiartaraluarpakkit sulili qimaasutut illutit naapittaaliuarputit. Taamaattumik ilumoorpunga ualiartoq naapillutit atisakkullu tigusimallutit oqarfigigakkit. Allanit ikiorneqarsinnaannginnama illit kisivit ikiorsinnaavarma. Taamaattumillu paasivat maanna maani isersimanerit uatsinnut anginerungaartumillu uannut qanoq pingaartigisoq. Aleqatsiaq oqaluttuarinninnermini kaffimik najorsiniarluni nipangitsiarpoq. Nangipporlu. Luutsia taamaalillunilu nipangerpoq. Nalunanngitsumik qamuuna asannilluni Sakkalia isigaa qunguilallugulu. Sunaaffaana sikaratsilerniartoq. Ikillugulu pilerpoq: Pujortarneq soqutigisarinngilluinnarlugu pujortalerpunga. Suna pillugu pinerpoq, immaqa sianiutigissarniarlunga. Millussillunilu qiviarlunga nangippoq: Aleqatsiaq, tassa takujumagakkit, takujumagatsigit pissutaa tikinnialerpara. Siullermik paasivara inuk puttarsisaqarnermi inuusinnaanngitsoq. Taamaattumik taamani qanoq iliorsimanerit pillugu isumakkeerfigaakkit. Akuttunerusumillu nangippoq: Uangalu akiniarusunnermik pissuteqarlunga ilungersorlunga pututitsiniaanissamik siunertaqarsimasunga qinnuigaakkit isumakkeerfigeqqullunga. Taama oqarmat piareersimavunga. Soorunami piareersimavunga. Taamani pisarsimasut ukiuni ima amerlatigisuni ilerasuutigisimavakka, inuuninni nanertuutigisimavakka, aajuna qallikkut malunnartitsinaveersaarlunga. Taamaattumik nangaariallanngilluinnarlunga akivara: Nuannaarutigingaarlugu oqaatigigallarlara oqaatsit upperilluinnariga, oqaravit taamani qanoq iliorsimanera isumakkeerit. Naluat, immaqaluunniit paasilluanngilat oqimaatsorsuarmik taassuminnga oqilisitsinerit uannut qanoq pingaartigisoq. Tamatuminnga tunngaveqarlunga Sakkaliamut oqassaanga: Tassa ilumoorpoq, oqaluttuarineqarsimasutut ilumut taamani pisoqarsimavoq. Paasivaralu ilungersorlutit asanninnerpit tamakku matooriartulersimagai suujunnaarsikkiartorsimallugillu. Ima oqarfigissagukkit ilumuussasimavoq. Ilungersorlutit ilumoorlutillu asanninnerpit Luutsiap uummataa salikkiartulersimavaa uannut aamma ima pingaaruteqartigisumik. Aleqatsiaq taamaalillunilu nipangitsiarpoq. Soorlu akunnattuugallattoq. Sivisunngilarli. Nangipporlu: Imalu oqarfigiinnarpakka: Asaqatigiinnissinni pilluaritsi. Qanormi allamik oqarfigisimassagaluarpakka? Allamik naleqqunnerusunik oqaasissaqarsorinanngilaq. Apeqqutissaqartoqalerunarmallu pisimasoqarfik taanna ima ilumoortumillu naggasersinnaavara. Sakkalia Luutsialu taamani isumakkeerfeqatigiinnitta kinguninnguatigut katereeramik katimmatalu nalliuttorsioqataasimavunga Ivalup Tuttullu katinnerannit nikanarnerunngitsumik. Tassa Luutsiamut tunngasortaa inerpoq. Kisianni apeqqutaasoq akineqaraluartorlu: Nukappiatoqaaginnarniarpit? Suunngitsunnguugaluartumik ilassaqarpoq. Massakkut ima erseqqitsigisumik akivunga: Aap. Kisianni siornatigut taamaasimanngilaq. Siornatigut nuliaqalerumallungalu nuliaqarumanangalu pisimavunga. Soorlu oqaluttuuppassi ilaanni naalagiarlunga sanilerisannik anaanamik ernilisartumik tussiaqataanissamillu ajoqersuussisumik. Taamani eqqarsarpunga: Aappallit qitornallillu usornat. Qitornaminnik taamatut perorsaasut nuannaartunat. Taamani nuliaqarusullunga eqqarsaleraluarpunga kingornali aamma pilerisukkunnaarlunga. Maannalu inuunermik qanoq ingerlatsinera uannut naammaginartumik isumaqarfigilerakku, tassa nukappiatoqaaginnarniarpunga. Taamaaliorneraana Guutimut neriorsuummik ilaqartissimagiga, neriorsuullu taanna tamanut saqqummiutissallugu pisariaqartinngilara. Allamulli nuukkallarlanga. Aleqatsiaq ingerlaannarpoq. Misigisama tamakku meeqqanik perorsaanissamut piginnaassuseqanngitsutut isumaqalersippaannga. Tassa tamarmik. Aleqatsiaq nipangertorlu tusarnaartui misigipput iluaagusunnermik aammali aappaatigut oqiliallannermik. Oqaluttuarinninnerani allamut qiviassanatik isigisimavaat, sunaaffa ilaatigut isitik annernartuinnanngortut. Tamassa ilaasa isitik iluarsilerniarlugillusooq assamminnik tagiataartorpaat. Ilaallu sequnngeqattaarlutillu ueqattaarput. Ilaukorsiaa, nalunaaqutaq qassinngorsoraasiuk, nuanneraluaqaaq, qaa Malarsuaq angerlarallarta. Tassalu malittariiginnangajallutik taamaaliulerput. Tamarmillu anillutik. Kaasipat ernilu Tuttu Ivalulu kiserngorupput. Tassaana taama nuannersumik isersimaqartoqarsimalluni aneriaraangata ajorluinnartartoq piitsunnguallannarnertunermik. Aatsaallu kinguneritsialerpat anersaakkut pisuussutit isersimanerminni tunniussimasaat malunnarsiartulersarput imaluunniit ersarissiartulersarput qujaniutaalerlutillu. Kaasipat anersaamilluni pilerpoq. Issiavimminut maavaartumut ingissimavoq sikassersimallunilu. Ivalu tuttulu: Inuusoqaasi. Unnuk manna atortugut annissorlugillu inissitserallarsigik, uanga aqagu errorumaarpakka. Taamali oqarnissaa pisariaqarsimanngilaq. Marluullutik atortunik katersuilereersimapput annissuilereersimallutillu. Aamma erruiniarpugut, aatsaat suna tamaat piareerutsigu angerlarniarpugut. Illit qasulerunanngikkaluarlutit eqqissillutit issianiarit. Akueralugit naaggalerlugilluunniit akinngilai. Isersimasut nuannaarsaarnermik oqaluttuartunillu soqutiginninnermik aatsaalli taama isersimammersortigisimapput. Nalunaaqutaq ataasinngulerpoq. Sussammalli. Kaasipat najoqqagassaminik akoorissuteriarluni ingippoq assigiinngitsunik takorluuilerluni. Qulequtaq nutaaq tikipparput Maleqqiakkunni. Immikkoortoq siulleq. Eqqari, isumaliorpunga aamma illit uattut qujaniartutit nukarlersatta Ivalu maani uatsinni katersoqatigeeqqinnissarput siunnersuutigimmagu. Taamaalluinnarpoq. Assut iluarisimaarnartippara siulliulluta katersoqatigiissitsisimalluta aamma maanna naggataajugallartutut isumaqarfigisatsinnik taamaaliornialeratta. Kisiannimi katersoqatigiittarnivut taama nuannertigisut uatsinnullu toqqaanerulersimasunut taama inuulluarnartigisut taamaativinneq ajornaraluarput. Tassami taamaativinnissaat eqqarsaatiginngilluinnarpara. Ilungersorniarpunga aamma uatsinnukarpata imatungajak siunnersuuteqarfigissallugit, iluarsaataasumik katersoqatigiittarluta naggataarallartugut, uatsinneereernerulli kingornagut piumasut taamaaliortitsisarumaartut, imminnut akornusersornaveersaaginnarlutik. Uatsinnullu isaasimalerpata tamatuminnga ilisimatereerniarlugit eqqarsarpunga. Ajunngilaq, isumaqatigaakkit, taamaaliorniarna. Taamanisulli: Assut tikilluaritsi, taqqama iserlusi, qanoriliornissarsi nalunngilarsi. Isertut tamaasa Maleqqiap Eqqarilluunniit taamatut oqarfigisarpaat. Sivisunerusumik akunneqarsimanngilluinnarlutik isaagamik taamaatsiarlutimmi tamakkerput. Inoorsaarutit assigiinngitsut kalerriunneqareermata, sassaalliutigineqareermatalu Maleqqiap tikilluaqqoqqissinnarlugit nulianilu isumaqatigiissutigisimasaminnik oqarfigaat, tamarmillu isumaqataaffigaat. Isersimalersut ilaasa isersimaqatiminnut qanoq oqaaseqaraluarunilluunniit aammalu pisimasup siulliup kingornatigut Maleqqiakkunniissimagaluarunilluunniit, kuisittoornerni, qeqartoornerni, katittoornerni allanilu immikkut susoortoqanngikkaluarnerani eqqaatsianngitsuunngilaat taamani siullermeeqqaarlutik qatanngutigiissuullutik aappaqartullu aappatik ilagalugit Maleqqiakkunni isersimaqatigeeqqaaramik, unnuk taamani sunik pisoqarsimasoq aammalu tamatuma kingorna qanoq sunillu pisorpassuaqarsimanera. Isertullu ilaat tamakkuninnga eqqarsaateqarsimanngikkaluarpata Maleqqiamilli eqqaamaneqarput. Tamarmik isersimalersut imatungajak oqaaseqarmat: Tamannguassi tikilluaritsi, oqaatigisariaqanngikkaluartumilluunniit. Taamani ukiorpaalunnguit qaangiupput. Maani katersoqatigeeqqaaratta maannalu isersimaqatigeeqqilernitta akornanni pisimasorpassuaqarsimavoq, tamatta nalunnginnatsigik immikkut taagortariaqanngitsunik. Inuuneq ingerlammat taamani meeraasut inertitilersimapput. Qaqartoortarsimavugut, katittoortarsimavugut, tamassa ilaat ataatsikkoortitsisut, kuisitsillutillu katittut, aamma ilisiartortariaqarsimavugut. Uagullu utoqqalinerusimavugut. Isumaqartarpunga ukiut taakku ingerlanerini ima uparuartariaqartigisunik, tassa assuarnartutut isigalugit atugaqarsimagaluaruttaluunniit, taamaaliortarnitsigulli angajoqqaarsuagut Angerla Angerlasinalu eqqaassusertarsimagigut inuusimagaluarunik nuannaarutissaannik. Meeraanitsinnit namminiilernissarput tikillugu inuunermi atugassanik pitsaanerutitaminnik atuinissamut ingerlatsinissamullu perorsarsimavaatigut. Soorlu oqaatigitsiariga, perorsaasimanerat ilaanni uagut nammineq akisussaaffigisatsinnik uniortarsimavarput. Taamaaliortarnitsinnili aamma perorsarneqarnitta ilagisaanik uniortitsinerput taanna salinniartarsimavarput, uatsinnut qanoq artornartiginissaa puigorlugu allaat eqqunngitsuliornitta pitsaanerusumik taarserneqarnissaa tassali pingaartingaaratsigu. Maleqqia oqalunnermini nipangitsiarpoq. Nangillunilu sumik aalajangersimasumik isigisaqarani, kisianni soorlu takorluuerpaluttumik kiinaqarluni. Pingaartumik ukiuni kingulliunerusuni eqqarsaatigilluarniartarsimavara qanormitaava inuunermik ingerlatsisimassagaluartugut nuliatsitut inngitsunik aappassarsisimassagaluarutta, imaluunniit nuliatsitut uitsitullu ittunik aappanissimanngikkaluarutta. Uanga tunginnit isigalugu inuunermik ingerlatsinerput naammagalugu oqartariaqarpunga. Tassanili miserratigineqarsinnaanngitsumik aapparisavut angutaalluta nuliavut arnartattalu uii pingaaruteqarsimapput. Isumaqarluinnarpungalu aapparisatsinnik sammisaqarniaqqaartaleratta sammisaqarlualerlutalu pisimasoqartartoq inuppalaarluinnartunik taamaassutsiminnilu soqutiginartunik, nuannersunik immaqalu ilungersornarnartunik. Tamakkuninnga tusagaqanngilagut marlussuit nalunngisatta saniatigut. Taava eqqarsaqqilerpunga: Ajunngilaq, sussa allat asanileqqaarnerminni qanoq misigisaqarlutillu atugaqarsimanerat tusanngikkaluarutsigik. Pisariaqanngilaq inuup kisermaassaminik tamanik saqqummiussinissaa. Ilami pingaaruteqarsorinarpoq inuup isertugaateqarnissaa. Ilaanni tusarrajassimagama pissarsiaminik tamanik oqaluttuarinninnerminik peqqissimissuteqartumik. Oqaluttuarisavummi inunnut oqaluttuarfigisatsinnut pigisassanngortittarpagut. Uagut kisitta pigiunnaartarpagut. Maleqqia nipangerpoq, sulili allanik nillertoqanngitsoq illaatigaluni nangilluni. Naluara suna pillugu taama oqaaseqarlunga, immaqa eqqarsartoqalerpusi oqaluttuarinnissimasut peqqissimeqqusaarikka. Taamali isumaqanngilanga. Immaqaluunniit isumaqartoqalerpoq oqaluttuareqqittussanik nangaasaarisunga. Aamma taama isumaqanngilanga. Oqaluttuarisimasatsinnik peqqissimissuteqanngilagut. Taakkuinnaalit. Oqaqqillanga nuliannit uannillu: Tikilluaritsi, iserluaritsilu. Tamassa sassaalliutigut ileqqutsitut piumasannguassinnik najoqqagassarsisarniaritsi. Tamassa qujanaartortut aatsaannguummallu puiaasarpalullutillu puiaasaarpaluttartut akulloqqutiinnarlugit Natseruna pilersoq. Aqajarukassaga malersorunnaassanngilara, nerisassannguit sammiunnaassanngilakka. Uannununa assortuinnalerama iseqqaarattali naamasara qularnaarluarniarlugu apererusukkaluartunga: Eqari, aaviminiliorpit? Taamaalisorlu aperineqartoq illalerpoq oqarlunilu: Natseq qingarissutinuna, tassa eqqorluarpat. Qanga aavilimmiuugallaratta mamarisartakkatsinnik igavunga. Aarfup sakiamerngi uummatip pualanerata ilaa, aamma seqquamerngit taleruamerngillu. Qinngavit salloqittanngilaatit, qalannissaasa tungaanut naamalluaannarniarallaat, immaqalu taavani nunaqarfigisimasarsi aaffattarfiusimasumilu, immaqalu taavani nunaqarfigisimasarni aaffattarfiusimasumilu aaviminertortarsimanernik eqqaasaqalissaatit. Natseq qungussutaarluni sikimmaallakkamiliuna nalunaatsumillu tulluusimaarpalulluni. Nalunarani assut iluarusuummertoq. Isersimaqataasullu soorlu ukua pissanganerorpalulersut. Oqaluarpaluk: Ilaat ersarinnerusumik, ilaallu ersarinnginnerusumik, illariarpallattarneq, tupigutsappallattarneq, allallu taamaaqataat tutsiuttartut, nalinginnaasumik inussiarnersumik inuppalaarneq ersersimaarlualersoq, Qaarneq querasaariarluni pilerpoq. Eqqaamajunnaarpara qanga oqarsimallunga oqaluttuassaateqarlunga. Ilimasulersimagunarassili pakatsisikkumanasi pisimasunnguaq sorsuunngikkaluartoq oqaluttuarissavara. Aasiit ilaasa nalunngeriigaat, immaqali ilaatigut eqqorluinnanngitsumik tusarsimaneqartoq. Pisimasoq oqaluttuassara pimmat qeqaqqammersimavunga, tassa 14-inik ukioqalereersimallunga. Soorunamilu suli angajoqqaatsinniilluta Angerlami Angerlasinamilu. Taamani tallimaagunarpugut suli angajoqqaatsinniittut: Panneeraq, uanga, ukiutsigut tulleriinnerput maliinnarlugu, Aleqatsiaq, Anguteq, Ivalulu. Aa, qeqarneq nuannersoq. Pujortarniassapajulersimallunilu sikaritsinik arlaannik tunissutisinarmat sunaana taama pilluataarnartigisoq. Sunaaffali pujortarneq uloriasaarissutaalerumaartoq. Tassa taamani qeqaratta ukioraa pingasunik qimmeqarama naleqquttunillu qamuteqarlunga tunissutisiat ilaat qimussernialerpunga. Sila alianaappoq issigilluni, pujoraasassimaneralu ullorornerummat qaangiussimavoq nakkaalaarunnaarluni. Ungasissumukarneq ajorama taamalu erseqqitsigitillugu sumik ulorianartoqanngimmat aqqutaata ilaaniittoq innaarsuttalik eqqaassanngikkaanni. Oqortunik atisalersoriarlunga aallarpunga, tujuulussuarma qaavatigut natsilerlunga. Qimminik qarlilerlunga, savaaqqallu amianik alersilinnik kamillunga, meqqulinnillu aaqqaserlunga. Timmiarsiusisarpunga. Tamaani aqqutaani ilaanni aqissinik naammattuugassaqarsinnaasarmat. Qimmimaana qimmitulli allatut ullut arlaqartut nerisarissimallutik uninngasimasut qimunnissartik assorsuaq nuannarisaraat. Oqortunik atisalersorsimallunga anigama tamassa miaggumilaaginnarput unalerlutillu, ilami ilaanni qimmerpallariarlutik soorlu sumik oqarusuttartut. Aallarama qanga tassa suinnguarsi. Qimmikka qiimangaaramik pangalikulaarnertik akornutiginagu imminnut kimmaatitsiassapput. Tassaakku ilaa qimmit taamatut ingerlalluartut isigalugit qiimmaamisaarnarlutillu tulluusimaarnartut. Uangami qimmit taakku qimmiaraaneriniit isumagisimavakka allanut attortinnagit, ataatattami Angerlap taamatut peqqusarmatigut. Aleqatsiaq Anguterlu qassinimmi taama qiappat qimmilereqatigiumallunga. Kiali nalliginiassavai. Aqqutiga sunnguamilluunniit ulorianartoqanngilaq, narsaamanersuaq annertooq arriitsumik majoriartuaartoq. Qimmimalu artunngilluinnarmannga qamutinni issiaannarpunga nuna tamernit sumi tamaani aputeqannginnersat qinertarlugit aqissersiorfigalugit. Qimmikka ikittunnguunertik iluaqutigalugu naalalluartunik oqaatigisinnaavakka, aqqumminni sumik allanartumik malussartinnatik. Taamatut sungiusarsimavakka oqilannginnama nappaateqarsimanera pillugu niukka ajormata. Qamutinilu issiaannarneq qasunartarmattaaq ilaanni napariarsiorusuttarama naalattuliariniarsimavakka. Tamatigulli taamaanneq ajormata, soorlu qimusserpalummik allamik tusartillutik, taava aqqutaasartup ilaani unitsiartarfeqarpunga. Qimussit aqqutaata talerpiata tungaani qerrualunni. Qimmima marloriarlugu uniffigisaramikku saqittarneqanngikkaluarlutik namminnaarlutik tassunnartarput. Aamma taamani immikkut pisimasoqarmat taamaaliorpunga. Unillungalu ujaqqanik marlunnik saattukujuunik artunngisannillu usilertarpunga. Taava qimussit inaat atuallakkiartoqqeriarlugit allunaassamik silittumik illuttut kinitaqqusartarpunga. Tassalu qimmikka taamannaannannguaq ingerlalersullu napariarsuulersarpunga. Ikeqqinnialeruma qimmikka unitsissinnarlugit kinitaqqutigalu peersinnarlugu ikisarpunga. Ujaqqalli saattukujuut taakku usigiuartarpakka angerlaleraangama aatsaat tigusiffigissannut nioqqittarlugit. Tusarnaareerparput atuagaq neeqattaartoq Angerlamik Angerlassinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortoq qulingiluaat, atuakkat pingajuat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.